Cuentos Cuentos de trazu sueltu. Olson yera un osu vieyu y cansáu. Sentábase tolos díes xunto a un gran carbayu, na llende la viesca, y miraba la ciudá. Na so cabeza surdíen recuerdos de cuando yera un osu mozu, enllenu d'enerxía y ganes de ser el rei del monte. Daquella, la viesca yera muncho más grande. Diba dende los llagos de les nieves hasta la mesma costa, onde les foles cantaben dulces canciones. Y había munchos árboles, y matos, y plantes, en toles direiciones onde mirases. Yera mui fácil escondese ante posibles ataques. Tamién había munchos más animales. L'ecosistema calteníase ensin problema, nesi equilibriu matemáticu natural que funcionaba por pura esperiencia. Agora, too yera distinto. Había munchos menos árboles y poca vexetación. Yera perdifícil atopar refuxu. Los incendios y los cortes de madera pa les industries fixeran que'l mantu verde estuviera retirándose. La viesca yera muncho más pequeña. Yá nun llegaba hasta'l mar. Les foles yá nun podíen cantar más canciones a los osos. Cada vez resultaba más difícil alcontrar comida. Aquel osu vieyu y cansáu yá nun podía facer lo que siempre fixeran los osos a lo llargo de tantos sieglos. Yá nun valía lo de salir a cazar. Como otres nueches, Olson llevantóse con dificultá y entamó a caminar despaciu en direición a la ciudá. Yera peligrosu, pero nun tenía más remediu. Tocaba revolver ente los cubos de la basura. Los humanos tiraben munches coses, y anque nun supieran mui bien, resultaba fácil comer daqué de xemes en cuando. Les lluces de les faroles allumaron a Olson cuando pisó les cais vacíes. Sí, agora too yera mui distinto.